Mii dash imaa wii-ni-maajitaayaan, wii-ni-dazhindamaan iw ikwe-niimi'iding, megwaa imaa gichi-niimi'iding. Nashke zhigwa gaa-ishkwaa-ashangeng, eshkwaa-wiisiniwaad gakina awiya, mii dash imaa iw apii ani-maajitaang ani-ikwe-niimi'iding. Ge dash iw, dabwaa-ikwe-niimi'iding, akawe imaa niimi'aawag ingiw ogichidaakweg. Mii imaa waakaashimowaad dash izhi-wiinjigaade. Niiwin iniw nagamonan aabajichigaadewan iniw apii. Ge dash mii iw ani-bazigwiiwaad ingiw ikwewag enabiwaad imaa, bimishimowaad, niimiwaad, mii dash go imaa ge, mii ani-wiindamaageyaan. Ingiw ikwewag bi-mawadishiwejig daa-bazigwiiwag gaye da-naadamawaawaad iniw ogichidaakwen niiminid. Zhigwa imaa aabiding gii-gizhibaashkawaawaad iniw gimishoomisinaanan, mii dash imaa da-ni-bazigwiiwaad. Ge dash iw, mii gaye iw apii ani-zhaabowewaad ingiw ikwewag. Ge mii imaa iw, sa dibishkoo ge wiinawaa imaa ani-naadamaagewaad megwaa sa ani-aabajichigaadegin iniw nagamonan. Mii imaa ge wiinawaa imaa zhaabowewaad ingiw ikwewag, ani-giizhiikamowaad iniw nagamonan imaa ani-aabajichigaadegin iniw. Ge dash iw, zhigwa gaa-giizhiitaawaad ingiw, e-waakaashimowaad ingiw ikwewag, mii dash imaa ani-maajitaang, gakina imaa awiya da-ikwe-niimipan. Akawe dash imaa wii-o-wiizhaanged awiya izhi-wiinjigaade, mii iw apii o-miigiwed maagizhaa ge iw waabooyaan. Maagizhaa ge iw gidagiigin daa-aabajichigaade. Ge dash ingiw mindimooyeyibaneg gaa-ikidowaad, booch iw 2, 3-diba'igan da-akwaamagad iw gidagiigin ge-aabajichigaadeg da-o-wiizhaangeng iw apii ikwe-niimi'iding. Ge giishpin iw nawaj agaasaamagak, aaniin ge-inaabajitoopan awiya? Booch imaa de-minik imaa gidagiigin da-ayaamagak imaa, da-gashkitood awiya da-debised imaa waabooyaan da-izhichigaadeg. Mii iw gaa-onji-ikidowaad, booch iw 2, 3-diba'igan da-akwaamagak iw gidagiigin e-aabajitoowaad. Miinawaa ge gaawiin aw inini daa-o-miinaasiin iw gidagiigin. Ngii-bi-waabandaan ishkweyaang ingiw ininiwag ani-miinindwaa, mii go gaawiin bazigwiisiiwag, mii go izhi-miinaawaad iniw gidagiigin imaa e-bi-ininamaagowaad. Naa ge iniw waabooyaanan ani-biindigadood awiya, odaa-wiikwajitoon iw wenaajiwaninig iw waabooyaan da-bi-biindigadood imaa. Gii-wiizhaamigooyan iw imaa manidoogwaasan bi-miinigooyan, ayaanziwan iw waabooyaan ge-azhe-miigiweyan, mii go $10 awashime gidaa-miinaa aw waabooyaan imaa gaa-bi-miinik. Mii iw ge-izhichigeyan. Naa ge gaawiin iniw waabooyaanan o-adaawed awiya imaa Walmarting aabajitoosiin. Mii imaa ezhi-wiindamaageyaan. Naa ge wenaajiwang. Ishkweyaang ningoding iniw bi-wiizhaamigooyaan iniw waabooyaanan maanigooyaan. Geget nimaanaadendaanan, iko go imaa sa gii-wiininaagwadoon. Mii ko izhi-minjiminamaan, gaawiin, gaawiin bakaan awiya niwii-o-miinaasiin, mii imaa sa gaajitooyaan iw aazhidaa da-o-miinagiban awiya. Naa go ge iniw manidoogwaasanan ko ani-maajiidooyaan, gaawiin gegoo ko nibi-giiwewidoosiin. Mii ko ani-mamaanjigonamowaad iniw waabooyaanan ingiw bi-niimi'idijig imaa ani-asigisidoowaad, ani-giiwewidoowaad dash. Gaawiin awiya daa-izhichigesiin iw. Ge dash ge mii ko iw apii gaye gichi-niimi'iding, iw ikwe-niimi'iding, mii iw apii iniw bebezhigooganzhiin, mishtadimoon gii-miigiwewaad ingiw anishinaabebaneg. Ge dash iw O-wiizhaamaawaad awiya, iw mitigoons gii-aabajitoonaawaa mii iw. Ani-miinind a'aw ani-wiizhaamind mii imaa, ani-wiindamawind a'aw bebezhigooganzhii miinind. Gaye dash a'aw zhigwa bezhig wii-wiizhaanged a'aw bebezhigooganzhiin imaa booch imaa da-naajiwan gaye iwidi, gii-miinaad iniw bebezhigooganzhiin gaa-miinigojin. Gaye dash a'aw mindimooyeban gaa-nitaawigi'id, mii iw gaa-izhichiged indazhindaan, mii iw. Gii-mami iniw manidoominensikaan ogii-ozhitoon a'aw mindimooyenh, gaye iniw gashkibidaaganan ogii-ozhi'aan. Niibowa go ogii-ozhi'aan iniw. Dabwaa-niimi'iding imaa niibowa gii-ayaawaad endaayaang. Mii dash iw gaa-ikidod gaye: Giishpin wiikaa bebezhigooganzhii miinigooyang, mii iw da-zagisidooyaan iw manidoominensikaan omaa eyaamaan. Da-o-miinind a'aw bebezhigooganzhiin waa-miigiwed, mii imaa gaa-izhichiged a'aw mindimooyenh. Akeyaa niizhing igo gaye akeyaa mii iw indazhindaan iko gaa-izhichigewaad ingiw Anishinaabeg imaa megwaa ikwe-niimi'iding. Gaye aangodinong gii-ishkweyaangewag ingiw zhigwa waa-niimijig. Imaa niibawiwaad iw baabii'toowaad iw miinawaa iw bezhig ikwe-nagamon da-maajii'igaadenig. Gaye dash imaa mii gii-ishkweyaangewaad, mii imaa gii-biibaagiwaad iko ingiw Anishinaabeg: Hey, Bwaanag, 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 iko wayeshkad gii-inaawaad. Naa go gaye a'aw mindimooyeban a'aw nizigosiban niwiindamaag a'aw Amikogaabawiikwe iw apii waabandang iw akeyaa gii-izhichigewaad gii-ishkweyaangewaad iwidi iw waa-niimijig, mii dash imaa gii-maajii'igaadeg iw nagamon, mii dash imaa gii-bizhikii-niimiwaad odizhi-wiindaanaawaa. Mii go imaa enikweniwaad izhitaawaad dibishkoo ingiw bizhikiwag imaa niimi, naamijig. Mii iw gaa-izhichigewaad gaye. Ayaamagad iko iw nagamon gaa-aabajichigaadeg. Maazhaa awiya ogikendaanaadog. Mii dash imaa eni-dazhindamaan gaa-inakamigizid a'aw Anishinaabe iw megwaa gii-ikwe-niimi'idiwaad. Gaye dash iw gomaa apii iw megwaa imaa ikwe-niimi'idiwaad Anishinaabeg, mii imaa miinawaa ashangewaad ingiw naami'idiikejig. Mii go imaa anooj iw. So, mamiganjiged oninjiin aabajitood miijid awiya mii iw imaa etoowaad ashangewaad da-ni-bakadesigwaa ani-gagiiwebizowaad ingiw bi-mawadishiwejig. Mii dash imaa sandwichesag iko gii-asaawaad, gii-atoowaad naa go gaye anooj iw waashkobang, waashkobizid a'aw bakwezhigan. Naa go gaye menwaagamig mii imaa gii-atoowaad da-ashamindwaa gakina imaa bi-dagoshinojig imaa. Gaye dash mii iw apii niinawind imaa danakamigiziyaang apii ashangeyaang, mii imaa ani-bazigwiid iko a'aw niwiidabimaagan a'aw Amik ani-miigwechiwi'aad gakina awiya imaa bi-dagoshinowaad, naa go gaye imaa nanaandomaad iniw manidoonsan da-zhawendaagoziwaad gakina imaa bi-naazikaagejig, weweni go iwidi da-ni-bagamisewaad iwidi gaa-onji-bazigwiiwaad bi-naazikaagewaad. Naa go gaye mii iw apii ani-wiindamaaged a'aw Amik gaa-inaakonigeyaang aaniin apii waa-niimi'idiikeyaang, apii waa-baakishimind a'aw gimishoomisinaan miinawaa. Mii dash iw ezhi-wiisiniwaad. Mii dash iw maa minik iko niimi'idiwag, mii dash imaa inaakonigeng iw minik iw geyaabi iniw nagamonan ge-ni-aabajichigaadegin. Gii-gayat nidazhindaan mii iw ogichidaakweg noongom waandamaagejig apane. Mii iniw geyaabi iniw nagamonan, mii aanjitood dash awiya gaa-izhichigeng mewinzha. A'aw gimishoomisinaan genawendamaageyaan, mii go iw. Mii a'aw biigizigewinini go bezhig gaa-wiindang apii mii iniw geyaabi ge-maajiikaadeg iniw nagamonan. Mii dash iw apii eni-aabajichigaadeg i'iw nagamon, maajichigaadeg imaa sa ishkwaaj eni-maajiikaadeg i'iw. Mii dash iw ishkwaa-niimi'idiwaad. Shke dash mii iw apii gaye wii-ni-dazhindamaan i'iw. Anooj igo imaa inakamigizi a'aw Anishinaabe ani-niimi'idiiked. Anooj igo gaye ani-izhi-manidoochige. Mii dash iw nitam waa-tazhindamaan i'iw onabi'ind awiya, asind imaa da-dibendaagozid imaa gimishoomisinaaning. Ishke wenjish imaa awiya gii-asind, mii go imaa. Gaawiin daa-ikwabi'aasiin. Mii go imaa ge-ondabid baanimaa go inendaagozid da-ni-aanjikiid. Shke dash azhigwa gaa-ni-aanjikiid, gegoo gaa-ni-izhiwebizid imaa awiya imaa debendaagozid, mii imaa booch wayiiba da-wii-asind imaa, asind imaa awiya gaa-ondabid a'aw gaa-banaadizid, a'aw debendaagozid imaa. Gaawiin daa-bizhishigwaamagasinoon ginwenzh. Shke booch awiya da-ni-bazigwiitang i'iw nagamon imaa gaa-achigaadeg. Mii a'aw omanidooman, mii o'ow onagamon. Shke dash mii imaa gaye wii-ni-dazhindamaan i'iw sa eni-onaabamind imaa waa-asind. Gaawiin igo memwech igo awiya besho gaa-inawemaajin imaa gaa-ondabid, gaawiin onaabamaasiin. Mii iw wenaabamind awiya imaa esind, mii iw ge-ni-waabandamowaad imaa wenaakonigejig i'iw. Oda-waabamaawaan awiya gizhiizhawizid, nake mino-bimaadizid, mino-wiiji'aad iniw owiiji-bimaadiziiman. Shke mii a'aw gaye nitaa-gashkigwaasod, nitaa-jiibaakwed, gizhiizhawizid, mii ko gaa-onaabamind. Azhigwa gaa-onaabamind a'aw waa-asind imaa, mii imaa gizhibaawinind imaa gimishoomisinaan. Shke giishpin ogichidaakwewid, mii a'aw bezhig ingiw ogichidaakwewid maagizhaa gaye naagaanabid, mii iwidi o-zaginikenigod, gizhibaawinigod imaa dewe'iganing, mii dash iwidi onabi'igod iwidi wendabid ingiw, ingiw ogichidaakweg ayaawaad. Mii go gaye a'aw, giishpin inini aawid, mii iwidi, maagizhaa gaye niimi'iwewininiwid, biigizigewininiwid, mii iwidi da-onabid iwidi, i'iw mitig da-gigabid iwidi, i'iw sa iwidi esind. Mii iw eni-izhichigewaad. Shke dash iw akina imaa eyaajig, mii imaa akina weweni doodawaawaad imaa weshki-asind imaa dewe'iganing. Akina waabooyaanan maagizhaa gaye meshkwadooniganan bi-miinind. Mii go akina awiya imaa eyaad imaa niimi'idiiwigamigong ezhichiged, weweni eni-doodawind imaa weshki-onabi'ind. Mii dash iw eni-giizhiitaang, mii dash imaa eni-ganoonind a'aw sa wenabi'ind. Shke dash ingiw akiwenziiyibaneg imaa gii-ni-gaagiigidowaad, mii imaa gii-tazhimaawaad a'aw gayat imaa gaa-ondabid imaa, gaa-izhi-wawiingezid, gaa-izhi-aangwaamizid gii-pimiwidood imaa wendabid. Mii go gaye wiin, gaye giin ge-ni-izhichigeyan. Mii iw enind imaa weshki- onabi'ind imaa dewe'iganing. Naa go gaye mii iw enind, ishke wii-ani-aangwaamitooyan eni-bimiwidooyan i'iw sa imaa wendabiyan. Nandodamaageyan weweni imaa. Gigiige'idiz, naa go gaye giniijaanisag gigiige'aag, naa go gaye giniigaaniiming ani-giige'aag ingiw goozhishenyag naa go gaye aanikoobijigan. Mii ko enindwaa. Naa gaye i'iw, mii gaye imaa eni-wiindamawindwaa gaye, gego maji-inaaken ingiw waadabimajig imaa. Weweni gidaa-wiiwiiji'aag imaa endanakamigizing. Nashke booch imaa maamoojigiwin imaa da-ayaamagak azhigwa ani-baakishimind a'aw gimishoomisinaan. Ke giishpin imaa maanaadak ayaamagak, mii go imaa ingiw manidoog imaa ishpiming imaa baakishing a'aw gimishoomisinaan eyaajig, mii go imaa da-ni-naangitaawaad, da-ni-maajaawaapan. Ke gaye gigikenimaag ingiw niizh ingiw dewe'iganag gii-wanichigaazowag. Mii dash i'iw gaa-izhiwebiziwaad ingiw imaa gaa-tibendaagozijig, gaawiin gegoo, anishaa go gii-kiikaandiwag. Nebowa imaa maanaadak gii-ayaamagad. Gaawiin i'iw maamoojigiwin gii-ayaamagasinoon. Mii go gomaapii gaa-izhi-maajaawaad ingiw niizh ingiw gimishoomisinaanig. Gaawiin dash odaa-gikenimaasiwaawaan aaniindi gaa-ni-izhaanid. Mii i'iw ge-mikwendameg apane, mii ko enindwaa ingiw imaa esinjig imaa dewe'iganing. Mii dash i'iw azhigwa ani-giizhiitaang weweni ganoonind a'aw esind imaa dewe'iganing, mii dash imaa ani-maajiigaadenig i'iw nagamon imaa enaabajichigaadenig imaa wendabid. Mii dash i'iw gii-onabi'ind, gaawiin ganage wiin da-ikwabi'aasiin awiya imaa gii-asind dewe'iganing. Ke dash i'iw ingiw imaa debendaagozijig imaa dewe'iganing, geget minochigewag imaa giishpin maamoojigiwin imaa ayaamagak. Nashke booch a'aw gimishoomisinaan weweni da-ni-ganawenjigaazod niigaaniiminaang geyaabi da-ni-ayaad sa da-ni-naadamaagod a'aw Anishinaabe niigaan ge-ni-ayaad. Nashke mii i'iw wenji-wiikwajitoong o'ow isa maamoojigiwin, wenaajiwang imaa da-ayaamagak imaa megwaa ani-aabajichigaazod a'aw gimishoomisinaan. Ke gaye aabiding ningii-noondaan ani-dazhinjigaadeg i'iw, giishpin awiya imaa wii-ikwabi'idizod imaa wendabid imaa dewe'iganing, geget da-chi-diba'ige, gii-ikidowag ingiw akiwenziiyibaneg. Ke mii i'iw ekoozid a'aw waa-ikwabi'idizod, mii minik i'iw bagijigan imaa ge-atood o'ow isa da-ikwabi'idizod imaa dewe'iganing, gii-ikidowag ingiw. Gaawiin wiikaa niwaabamaasiin awiya da-bi-izhichiged i'iw. Nashke niizaanichige go nindinendam o'ow isa imaa wendabid awiya, mii imaa onaabibiitawaan iniw manidoon imaa gii-asind. Nashke dash imaa ikwabi'idizod, mii go imaa ani-webinaad iniw manidoon imaa nayaabibiitawaajin wendabid. Mii iw niin enendamaan. Ke dash mii go imaa minik waa-ni-izhi-gaagiigidoyaan. Nawaj igo imaa gomaapii ninga-dazhindaan i'iw enakamigizid imaa a'aw Anishinaabe ani-niimi'idiiked. Mii go i'iw.